ହ୍ୟାଲୋ, ହାଏ, ନମସ୍କାର ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ। ମୁଇଁ ଆଉ ଗୋଟେ ନୂଆ ବ୍ଲଗ୍ ଭିଡିଓକେ ନେଇକରି ଆସୁଛେଁ। ତ ଆଜିର୍ ଗୋଟେ ଭିନ୍ କଲାକେ ନେଇକରି ଆସୁଛେଁ, ଆଉ ସେ କଲାଟା ଆପଣମାନେ ଜାଣି ବି ନେଇଥିବେ, ହୁଏତ ଦେଖି ବି ନେଇଥିବେ। ତ ସେଇ କଲାଟା ଆମର୍ ବର୍ତ୍ତମାନ ଜୟନ୍ତପୁର ପଞ୍ଚାୟତ କାଦମାଲ ଗାଁରେ ସେ କଲାଟା ମାନେ ଉତ୍ପନ୍ନ ହୋଇକରି ମାନେ ବହୁତ ଦିନ ଧରି ଚାଲି ଆସିଛେ। ତ ସେ କଲାର୍ ନାଁ ହେଲା ବନାବାଡ଼ି କଲା, ଆଉ ସେଟା ମାନେ ଯାଦବ ଭାଇମାନେ ଖେଲସନ୍, ଆଉ ସେ ବନାବାଡ଼ି କଲାକର୍ ବିଷୟରେ ମୁଇଁ ଜାଣବି। କାହ୍ନୁ ରେ କାହ୍ନୁ, ଏ କାହ୍ନୁ, କାଏ ମାୟା ଜାନିଛ? ଭକତଙ୍କ ସାଙ୍ଗେ ଲୀଳା ଲଗାଇ, ଭକତଙ୍କ ସାଙ୍ଗେ ଲୀଳା ଲଗାଇ, ଯୁଗେ ଯୁଗେ ରହିଛ, ହୟ ହୋ କାହ୍ନୁ ଯୁଗେ ଯୁଗେ ରହିଛ। କାହ୍ନୁ ରେ କାହ୍ନୁ, ଏ କାହ୍ନୁ, କାଏ ମାୟା ଜାନିଛ? କାହ୍ନୁ ରେ କାହ୍ନୁ, ଏ କାହ୍ନୁ, କାଏ ଲୀଳା ଲଗେଇଛ? ଅନନ୍ତ ଯୁଗ ଯେ ଆହେ ପ୍ରଭୁ ହରି ହୋଇଥିଲା ଯେ ଆଦ୍ୟରେ। ଶ୍ରୀଦାସ ସୁଦାମ ବସୁଦାସ ନନ୍ଦ ଥିଲେ ତୁମରି ସାଙ୍ଗରେ। ସତ୍ୟ ଯୁଗେ ହରି ସେହିମାନଙ୍କୁ, ସତ୍ୟ ଯୁଗେ ହରି ସେହିମାନଙ୍କୁ ଋଷି ଜନ୍ମ ଦେଇଛ, ହୋ କାହ୍ନୁ ଋଷି ଜନ୍ମ ଦେଇଛ। କାହ୍ନୁ ରେ କାହ୍ନୁ, ଏ କାହ୍ନୁ, କାଏ ମାୟା ଜାନିଛ? କାହ୍ନୁ ରେ କାହ୍ନୁ, ଏ କାହ୍ନୁ, କାଏ ଲୀଳା ଲଗେଇଛ? ସତ୍ୟ ଯୁଗ ପଞ୍ଚ ସଖାଙ୍କର ନାମ ଶୁଣ ମନ କରି ସ୍ଥିର। ସ୍ୱୟମ୍ଭୁ ନାରଦ ଗାଗର୍ଭ ଯେ ପୁଣି ମାରକଣ୍ଡ କୃପା ଜଳ। ତ୍ରେତୟା ଯୁଗର ସେହିମାନଙ୍କୁ, ତ୍ରେତୟା ଯୁଗର ସେହିମାନଙ୍କୁ ବାନର କରି ଦେଇଛ, ବାନର କରି ଦେଇଛ। କାହ୍ନୁ ରେ କାହ୍ନୁ, ଏ କାହ୍ନୁ, କାଏ ମାୟା ଜାନିଛ? କାହ୍ନୁ ରେ କାହ୍ନୁ, ଏ କାହ୍ନୁ, କାଏ ଲୀଳା ଲଗେଇଛ? ନଳ ନୀଳ ସୁସେନା ଯେ ପୁଣି ଜାମ୍ବବ ଯେ ହନୁମାନ, ବୀର ଜାମ୍ବବ ଯେ ହନୁମାନ। ଏହି ପଞ୍ଚ ସଖା ଘେନି ପ୍ରଭୁ ତୁମେ ରାବଣ କଲ ନିର୍ଧନ। ଦ୍ୱାପର ଯୁଗର ସୁବଳ ସୁବାହୁ, ଦ୍ୱାପର ଯୁଗର ସୁବଳ ସୁବାହୁ, ଦାମ ସୁଦାମ ଶ୍ରୀବତ୍ସ, ଦାମ ସୁଦାମ ଶ୍ରୀବତ୍ସ। କାହ୍ନୁ ରେ କାହ୍ନୁ, ଏ କାହ୍ନୁ, କାଏ ମାୟା ଜାନିଛ? କାହ୍ନୁ ରେ କାହ୍ନୁ, ଏ କାହ୍ନୁ, କାଏ ଲୀଳା ଲଗେଇଛ? କଳି ଯୁଗେ ପ୍ରଭୁ ମୌନ ହୋଇଣ ବସିଅଛ ନୀଳାଚଳେ। ପଣ୍ଡା ପଢ଼ିଆରି କରନ୍ତି ଗୁହାରି ତୁମ୍ଭରି ଶ୍ରୀପାଦ ତଲେ। ଭକତ ମାନଙ୍କ ଦୁଃଖକୁ ବୁଝୁଛ, ଭକତ ମାନଙ୍କ ଦୁଃଖକୁ ବୁଝୁଛ। ଚକା ନୟନରେ ଦେଖୁଛ, ଚକା ନୟନରେ ଦେଖୁଛ। ହରି ହେ ହରି, ଏ ହରି, କାଏ ମାୟା ଜାନିଛ? କାହ୍ନୁ ରେ କାହ୍ନୁ, ଏ କାହ୍ନୁ, କାଏ ଲୀଳା ଲଗେଇଛ? କଲି ଯୁଗେ ପ୍ରଭୁ ପଞ୍ଚସଖାଙ୍କର ରୂପ ଯେ ବଦଲି ଗଲା, ତୁମ ରୂପ ଯେ ବଦଲି ଗଲା। ଜଗନ୍ନାଥ ଯଶୋବନ୍ତ ବଳରାମ ଅନନ୍ତ ଅଚ୍ୟୁତ ହେଲା। ବିନ୍ଦୁ ହତି କିଛି ନ ଜାଣଇ ପ୍ରଭୁ, ବିନ୍ଦୁ ହତି କିଛି ନ ଜାଣଇ ପ୍ରଭୁ ଦିଅ ବର ଆଶିଷ। କାହ୍ନୁ ଢାଳ ତାଙ୍କୁ ଆଶିଷ। କାହ୍ନୁ ରେ କାହ୍ନୁ ଏ କାହ୍ନୁ କାଏ ମାୟା ଜାନିଛ। କାହ୍ନୁ ରେ କାହ୍ନୁ ଏ କାହ୍ନୁ କାଏ ଲୀଳା ଲଗେଇଛ। ପ୍ରଥମ କରି ଆମର ଆଜ୍ଞା ଜଣେ ଅଛନ୍। ତ ଆଜ୍ଞା, ନମସ୍କାର ଆଜ୍ଞା। ନମସ୍କାର ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା, ଆପଣଙ୍କର ପରିଚୟ ଟିକେ ଆମର ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁମାନକେ ଦିଅନ୍। ହଁ, ନାଁ ଖରତପି ହାତୀ। ଖରତପି ହାତୀ। ଆପଣଙ୍କର ଗାଁ? ଗାଁ କାଦୋମାଲ। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା, ପଞ୍ଚାୟତ? ପଞ୍ଚାୟତ ଜୟନ୍ତପୁର। ଜୟନ୍ତପୁର। ବ୍ଲକ? ହଁ, ବ୍ଲକ ଧର୍ମଗଡ଼। ଜିଲ୍ଲା କଳାହାଣ୍ଡି। ହଏ। ଆଚ୍ଛା, ଆଚ୍ଛା। ଆଜ୍ଞା, ଏଇ ବାଡ଼ି ଖେଲବାଟା ଆପଣ କେତେ ଦିନରୁ ଖେଲୁଛନ୍? ଏଟା ଆମର ପେଣି ପୁରୁଷା ଯେନ୍ ଦିନୁ ଉତ୍ପନ୍ନ ହେଲା, ହେ ଦିନୁ ଯେ ଏଇଟା ଶିଖବାଟା ଏଇ 10-15 ବର୍ଷ ଶିଖିକରି ଆଜ୍ଞା, ଏଇଟା ଚାଲୁଛି ନା। ଚାଲିଛେ। ଆପଣ ମୁଇଁ ସିରା ବି ଏଇ ବାଡ଼ି ଖେଲ ମୋର୍ ଯେତେ ଦୂର ବୁଲୁଛେ, ସାରା ବୁଲୁଛି। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ହଏ। ତ ଆପଣ ଇନେ କେନ୍ ଭୂମିକା, ମାନେ ଏଇଟା ବଜାସନ୍? ଏଇଟା ମୁଇଁ ମୋର୍ ଇ ଚେଲା ଚାମୁଣ୍ଡାମନକେ ଶିଖାବାକେ ଝୁମକାଟା ଧରସି, ହାରି ତ ଶିଖଉଛେ ନା। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ଆଗ ବାଟେ ସେ ଆଜ୍ଞା। ଯା ହୋ। ହଏ। ତ କେତେ ଖୁସି ଲାଗୁଛେ ଆଜ୍ଞା, ଏତେ ଦିନ ଧରି ଯେନ୍ ଆପଣ ଏଇ କଲାକେ ଯେନ୍ ବଞ୍ଚେଇ କରି, ହଏ। ଆପଣଙ୍କର ଯେନ୍ ଏବେ କଲାକାରମାନେ ଅଛନ୍, ହଏ। ଆଗାମୀ ପିଢ଼ିର ଲୋକମାନେ, ହଏ। ମାନେ ପଛର ଲୋକମାନକେ ନେଇକରି ଯେନ୍ ଆପଣ ଆଗକେ ଆଗ ବଢ଼ଉଛନ୍, ହଏ। ତ କେତେ ଖୁସି ଲାଗୁଛେ ଆପଣଙ୍କୁ? ହଏ। ଏନ୍ତା ସବୁ ଜାଗାରେ ଯିକରି ଆସବାକେ ଆଜ୍ଞା ଭଲ୍ ହେପାସ୍ ବଲି କରି ବୁଲି ଚକି କରି ଆଜ୍ଞା ଆସୁଛୁଁ। କେନ୍ ଜାଗା ବି ଅସୁବିଧା ସମାଧେ ବି ସବୁ ଜାଗା ବି ଡାକୁଛତ୍। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ହଏ। ତ ଏଇଟା ବିଶେଷ କରି ଆପଣ କେନ୍ ବ୍ଲକ୍, ମାନେ କେନ୍ ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟକେ ଯାଇଛନ୍ ଦୁରିଆ ବେଲେ? ଦୁରିଆ ଏନେ ରାମପୁର, ଏନେ ଜୟପାଟନା, ଏନେ ବରଗଡ଼, ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ଏନେ ଭୁବନେଶ୍ୱର ତକ୍ ପନି ଯାଇଛେ ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ହଏ। ତ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର କଥା ଆଜ୍ଞା, ଯେହେତୁ ଆପଣ ଯେନ୍ ଇ ଝୁମକାକେ ଧରିଛନ୍ ଆଉ ଆଜକର ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଯେନ୍ ଆପଣ କଲାକେ ଯେନ୍ ବଞ୍ଚେଇ କରି ରଖିଛନ୍ ଆଉ ଯେନ୍ ଇଟାମାନକେ ଯେନ୍ ମାନେ ସମସ୍ତ ଯେତେ ଶିଷ୍ୟମାନକେ ନେଇକରି ଆପଣ କଲା ଦେଖେଇ କରି ଆସୁଛନ୍ ଆଜ୍ଞା, ସେଥିର୍ଲାଗି ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ଆଜ୍ଞା। ନମସ୍କାର ଆଜ୍ଞା। ନମସ୍କାର ଆଜ୍ଞା, ନମସ୍କାର। ଆମେ ତ ସେ ଯେନ୍ ଆଜ୍ଞା କି ଝୁମକା ବଜଉଛନ୍, ସେ ଆଜ୍ଞାଙ୍କର ବିଷୟରେ କିଛି ଜାଣଲୁ। ତ ଆଉ ଜଣେ ଆଜ୍ଞା ଅଛନ୍, ସେ ଆଜ୍ଞା କାଣା କରସନ୍, ସେ ଆଜ୍ଞାଙ୍କର ବିଷୟରେ କିଛି ଜାଣମା ଆଉ ତାଙ୍କର ପରିଚୟଟା ଜାଣମା। ଆଜ୍ଞା, ନମସ୍କାର ଆଜ୍ଞା। ନମସ୍କାର ଆଜ୍ଞା। ଆପଣଙ୍କର ପରିଚୟ ଟିକେ ଦିଅନ୍ ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା, ମୋର୍ ନାଁ ହଉଛି ଲୟ ହାତୀ। ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା, ଆମର୍ ଗୋଟେ ପରମ ପୁରୁଷା ଆମର୍ ଦାଦି ବଡ଼ୁ ଆସିକରି ଇନ କାଦୋମାଲ ଗାଁରେ ରହିକରି, ଆଜ୍ଞା। ବାଡ଼ି ଆମର୍ ହାତୀ ଘରତି ଆମର୍, ଆମର୍ ଗଉର୍ ଆମେ ଯାଦବ କୁଲେ ଜନ୍ମ ହେଇକରି ବାଡ଼ି ଗୋଟେ ଉତ୍ପନ୍ନ ହେଇକରି ଆମେ ଚଉଲ୍ ଧୁଆ, ହଁ। ଆମର୍ ହଉଛେ ପରମ ପୁରୁଷା ହଉତେ ଆମେ ଚଉଲ୍ ଧୁଏଲେ, ଆଜ୍ଞା। ଖାବାଟେ। ଆଜ୍ଞା। ଆର୍ ନାଇଁ ହେଲେ ନେଇ। ନାଇଁ। ଆମେ ଦିଏଲ୍ ଜନେ, ଲୋକମାନେ ନୂଆଖିନେ ବି ଚଉଲ୍ ଧୋଇ କରି ଖାଇଦେସନ୍। ଆଜ୍ଞା। ଆମେ ଦିଏଲ୍ ଜନେ ବାଡ଼ି ନିସକାମୁ। ଆଜ୍ଞା। ଆମର୍ ଦେବୀକେ, ମା କନା ଭୈରା, ମା ଲଛମାକେ ପୂଜା କରମୁ। ଆଜ୍ଞା। ଆର୍ ବାଡ଼ି ପୂଜା ପାଠ କରି କରି ଆମେ 10 ବର୍ଷ ପୁରଲେ ବାଡ଼ି ନିସକାମୁ। ବାଡ଼ି ନିସକେଇ କରି ତାପରେ ଚଉଲ୍ ଧୋଇ ଖାଇମୁ, ଆଜ୍ଞା। ସେଦିନେ। ଆର୍ ତାପରେ ଆମେ ଗାଁ କୁଟୁମ୍କେ ଡାକମୁ, ଆମର୍ କୁଟୁମ୍କେ, ଆଜ୍ଞା। ଗାଁର୍ କୁଟୁମ୍କେ ଡାକି କରି ବାଡ଼ିକେ ଆମେ ଆଜ୍ଞା ବାଡ଼ି ବୋଲି କରି ସୋପି ଦେମୁ, ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। କୁଟୁମ୍କେ। ଆଜ୍ଞା। ତାପରେ ଆମର୍ ବନ୍ଧୁ ବାନ୍ଧବ ସବୁ ଡାକବେ ଯେ ଆମର୍ ବାଡ଼ି, ଆମର୍ ବନ୍ଧୁ ସମଦି ଘର ବାଡ଼ି ଆମର୍ ଘରକେ ଆସୁ। ଆଜ୍ଞା। ଯେ ବଲବେ ସେମାନେ ଆମକେ ଡାକି କରି ଆମେ ସେ ଜାଗାକେ ଯି କରି ଆମେ ନାଚି କରି ଯେନ୍ତି ଘର ଦୁଆର ବୁଲି କରି ସେନ୍ତି କଲେ ଆମର୍ ଦେବୀଟା ଶାନ୍ତି ହେସି। ଆଜ୍ଞା। ଆମର୍ ଦେବୀ ନେଲେ, ଆମର୍ ଦେବୀ ଯଦି ନି ବାଡ଼ି ନିସକି କରି ନି ବୁଲମୁ ବେଲେ ଆମର୍ ଦେବୀ ମାର୍ କରସି ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ତ ତାପରେ, ଆଜ୍ଞା। ସେଟା ସରି ବାଡ଼ି ନାଚି ସାରଲୁ। ଆଜ୍ଞା। ମାଘ ଜନ୍ ଯେତେବେଲେ ହେବା, ଆଜ୍ଞା। ମାଘ ଜନ୍ 2 ଦିନ, 3 ଦିନ ନାଚି ବୁଲି କରି, ତାପରେ ସେ ବନ୍ଧୁ କୁଟୁମ୍ବ ଯେତେ ଘରକେ ଯିଥିମୁ, ଆଜ୍ଞା। ସେ ବନ୍ଧୁ ବାନ୍ଧବକେ ସବକେ ଡାକମୁ, ମେଲଚା ଗର୍ରା ବୋକା କରମୁ, ଯା ହୋ। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ଆର୍ ଡାକି କରି ଭୋଜି ସେନ ଖରା ହେବା। ଖରା ହେଇ କରି ଆମର୍ ଦେବୀକେ ସେଟା କୁଟୁମ୍କେ ଡାକି କରି ତାପରେ ଆଜ୍ଞା, ଆମେ କୁଟୁମ୍ର ସେନୁ ମୁକ୍ତି ହେମୁ। ଆଜ୍ଞା। ଆମକେ କୁଟୁମ୍ ହେଲେ କେ ଦୁଧ୍ ପାଏନ୍ ଯାଇଥି ବି ଝିଟି କରି, ହଁ। ଆମକେ ପାର୍ କରି କରି ଆମକେ ସେ ଆମର୍ ଦେବୀକେ ଘରକେ ଆମର୍ କୁଟୁମ୍ ନେଇକରି ସମେଇ ଦେବା। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ସମେଇ ଦେଇ ସାରଲା ପରେ ଆମେ 10 ବର୍ଷ ପୁରିଗଲା। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। 10 ବର୍ଷ ପୁରିଗଲା ପରେ ଆମେ 10 ବର୍ଷ ନି ପୁରଲେ ବି ଏନ୍ତି କୁକୁରା ଚମଡ଼ା ଦିଏଲ୍ ଜନେ ଆର୍ ଚଉଲ୍ ଧୋଇ ଖୋର୍ ବାଟେ ନା। ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା। 10 ବର୍ଷ ଯେତେବେଲେ ପୁରଲା, ବାଡ଼ି ନିକଲାବା। ହେତ୍କି ବେଲେ ବାଡ଼ି ନିସ୍କାବା। ଏବେ କାଣା କରାହେଇଛେ? ହଁ। ଏବେ ଆଜ୍ଞା, ଏବର୍ କଲି ଯୁଗ, ରଙ୍ଗର ଯୁଗ ତ। ଆଜ୍ଞା। ଏବେ ନାଇଁ, ବାଡ଼ି ତ ନିସ୍କୁଛ, ଆମର୍ ବାଡ଼ି ତ ପରମପୁରୁଷା ଚାଲିଛେ। ବନାବାଡ଼ି, ହଁ। ବନାବାଡ଼ି। ଏବେ ଗୋଟେ କମ୍ପିଟିସନ୍, ଏବେ ତ ଯାହା କଲା, ଯାର ଯେନ୍ କଲା ଅଛେ, ସେ କଲା ଦେଖା ହବ ବାକି। ଆଜ୍ଞା। ଆମେ ଆଜ୍ଞା, ଆମର୍ ଗୋଟେ ବି କଲା ଅଛେ, ଆମର୍ ଦାଦି ପୁରୁଷା ରଖିଦିଛେ। ସେ କଲାକେ ଆମେ କେନ୍ତା କଲେ ଦେଖାଲେ ହେବା? ସେ କଲାକେ ଆମେ ନାହିଁ, ଆମର୍ କଲା ଗର୍ବ, ଆମର୍ ଦେବୀର୍ ଗର୍ବ, ଆମର୍ ଯାଦବ କୁଲର୍ ବି ଗର୍ବ। ଆଜ୍ଞା। ବନାବାଡ଼ି, ଆଜ୍ଞା, ବେଲେ କେତେ ବଡ଼ ଉତ୍ସବ, ନନ୍ଦ ଉତ୍ସବ। ନନ୍ଦ ଉତ୍ସବ, ହଁ। ହଁ, କେତେ ନନ୍ଦ ଉତ୍ସବ ହେବା, ତମର ଗିରି ଗୋବର୍ଦ୍ଧନ ପୂଜା ହେବା। ଆଜ୍ଞା। ଇଟା ମାନେ ବେଶୀ କମ୍ପିଟିସନ୍ ମାନେ ସବୁ ଚାଲିଛେ। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ତ ଆମେ କମ୍ପିଟିସନ୍ ନେ ବି ଯାଏସୁଁ। ଆଜ୍ଞା। ତାପରେ ଆମେ ଦଲ୍ ଗୋଟେ ସଜୋରେ ବାବୁ ବୋଲିକରି ସଜେସନ୍ କରି କରି ଆମେ ତାପରେ ଦଲ୍, ଏବେ ଆମର୍ ଦଲ୍ ଟାଣ୍ଡା ହେଇକରି ଗିରି ଗୋବର୍ଦ୍ଧନ ପୂଜାକେ ଯାଉଛୁଁ। ନନ୍ଦ ଉତ୍ସବ ନେ ବି ଡାକୁଛତ୍। ଆଜ୍ଞା। ଆମର୍ ଯାଦବ, ଜୟ ଯାଦବ, ଜୟ ମାଧବ। ଆଜ୍ଞା। ସେଥିନେ ବି ଆମର୍ ଯାଦବ କୁଲେ ମିଟିଂ ହେବା, ଆମର୍ ଯାଦବ ଭାଇ ମନର୍। ଆଜ୍ଞା। ସେ ଯାଦବ ଭାଇ ମନ ନେଇ ଆମର୍ ଗୋଟେ ବି ତ ଗର୍ବ, ଆମର୍ ଗୋଟେ ବି ତ ବାନା, ଆଜ୍ଞା। ବଲିକରି ଆମର୍ ଯାଦବ ଭାଇ ଆମକେ ଡାକି କରି ସେନ ମିଟିଂ କରା କରି ହେନେ ଯାଦବ ଭାଇକେ ଆମେ ଗୀତ୍ ଦୁଇ ପଦ୍ କହେମୁ। ଯାଦବ ଭାଇ ଆମର୍ ବାଡ଼ି ଉତ୍ପତ ହେଲା କଥା ମାନେ, ଯେନ୍ କଥା ମାନେ ଗାନା ନେ କହି କରି ନୃତ୍ୟ ଦେଖେଇ କରି ଆସ୍ମୁ। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ ବାଡ଼ି ବି ଖେଲି ପାରସି, ହଁ, ଢୋଲ୍ ବି ବଜେଇ ପାରସି। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ହେ, ମୋର୍ନେ ଆଜ୍ଞା ଦୁଇଟା କଲା ବି ରଖିଛେଁ, ଆର୍ ଅନ୍ୟ ବି କଲା ଅଛେ ହୋ, ସେ କଲା କେଁ କହେବି ତା। ଆଜ୍ଞା। ଯା ଏତ୍କି ନେ ମୁଇଁ ଆଜ୍ଞା, ନମସ୍କାର ଆଜ୍ଞା। ନମସ୍କାର ଆଜ୍ଞା, ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ଆଜ୍ଞା। ଯେହେତୁ ଆମର ଠାରେ ଆଉ ଢୋଲ୍ ବି ବଜେଇ ପାରସନ୍, ଯେହେତୁ ବାଡ଼ି ବି ଖେଲି ପାରସନ୍, ସେ ଆଜ୍ଞାଙ୍କର ବିଷୟରେ କିଛି ଶୁଣଲୁ। ତ ଏବେ ନେକ୍ସଟ ଆସନ୍ ଆଜ୍ଞା, ଆଉ କେନ୍ ଆଜ୍ଞା ଅଛନ୍ ସେ ଆଜ୍ଞାକେ ଆମେ ଭେଟାମା। ନମସ୍କାର ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା, ନମସ୍କାର। ଆମର ମା ଠାକୁରାଣୀ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍‌କେ ଆପଣଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା। ଆପଣଙ୍କର ପରିଚୟ ଟିକେ ଦିଅନ୍ ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା, ମୋର୍ ନାଁ ହଉଛେ ଦୈତାରୀ ବାଗ ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ମୁଇଁ ହଉଛେ ପିଲା ବେଲୁନ, ହଁ, ଖାଲି ପୋଡ଼ ଚରେଇ ଚରେଇ, ଆଜ୍ଞା, ଜଡ଼ା ବଂଶୀ ଗୋଟେ ବନାଲି ଆର୍, ଆଚ୍ଛା, ଫୁକଲି ଫାର୍ଷ୍ଟ ନେ। ହଁ। ଫାର୍ଷ୍ଟ ନେ ଫୁକଲି, ଆସ୍ତେ ଆସ୍ତେ ଭଲ୍ ହେଲା। ଆଜ୍ଞା। ତାର୍ ପଛେ କାଣା ହେଲା କି ଭଲ୍ ହେଲା କେ ହାଟୁନ୍ ଗଲି ଆର୍ ବଂଶୀ ଗୋଟେ ଘିନି ଆନଲି, ଆଜ୍ଞା, ବଜାଲି। ଆଜ୍ଞା। ତାର୍ ପଛେ ଲକ୍ଷ୍ମୀ ସ୍ୱାନ୍ ଗୋଟେ ତ କଲେ ଆମର୍ ଗାଁନେ। ଆଚ୍ଛା। ତ ଲକ୍ଷ୍ମୀ ସ୍ୱାନ୍ ନେ ବଜାଲି। ବଜାଲେ। ତାର୍ପରେ ଆସ୍ତେ ଆସ୍ତେ ହେଟା ସରଲା କେ, ତାର୍ ପଛେ ବନାବାଡ଼ି, କନା ଭୈରା ମାଲ୍ ମାନେ ଭଲ୍ ହଉଛେ ଆଡ଼େ ତୁଇ ଫୁକି ଯିବୁ ବେଲେ ଆରୁ ତାର୍ ପଛେ ମୋକେ ଡାକଲେ ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ହଏ। ତ ଏବେ ବରଂ ମାନେ ବର୍ତ୍ତମାନ ବଂଶୀଟା ଫୁକୁଛନ୍? ଫୁକୁଛନ୍ ଆଜ୍ଞା। ତ ବଂଶୀ ଯେନ୍ ଫୁକସନ୍ ଯେ, ଆମର ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ ଟିକେ ଫୁକି କରି ଟିକେ ଶୁଣେଇ ଦେନ୍ ଗୋଟେ ସୁରରେ। ହଁ। ଧନ୍ୟବାଦ ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ଯେହେତୁ ଆପଣ ଆମର ଯେନ୍ ମା ଠାକୁରାଣୀ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍‌ରେ ଆପଣଙ୍କର ଯେନ୍ ବହୁମୂଲ୍ୟ ମତାମତ ଦେଲେ, ସେ ଲାଗି ଆପଣଙ୍କୁ ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ଆଜ୍ଞା। ନମସ୍କାର। ନମସ୍କାର ଆଜ୍ଞା। ତ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଆମର ପାଖେ ଯେନ୍ କି ବନାବାଡ଼ିରେ ଯେନ୍ ଆଜ୍ଞା, ଯେନ୍ କି ଆମର ଦେବୀକେ ଯେନ୍ ଧରସନ୍, ସେ ଆଜ୍ଞା ଆମର ସାମ୍ନାରେ ଅଛନ୍, ତ ସେ ଆଜ୍ଞାଙ୍କ ଠାରୁ କିଛି ପରିଚୟ ଜାଣମା। ତ ଆଜ୍ଞା, ନମସ୍କାର ଆଜ୍ଞା। ନମସ୍କାର ଆଜ୍ଞା, ନମସ୍କାର। ଆପଣଙ୍କର ନାଁ ଟିକେ ପରିଚୟ ଦିଅନ୍ ଆଜ୍ଞା। ଟିକେଶ୍ୱର ହାତୀ। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା। ତ ଏଇଟା ଆପଣ କେନ୍ ଭୂମିକା ଅଭିନୟ କରଛନ୍ ଆଜ୍ଞା, ଏଇନେ ବନାବାଡ଼ିରେ? ଏଇଟା ବନାବାଡ଼ିରେ ଆଜ୍ଞା, ଏଇଟା ଆମ କନା ଭୈରା ମାରସମା। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ଏଇଟା ଦେବତା ହେ ବୋଲେ ନୋ? ଦେବୀ ହେ ବୋଲେ। ଦେବୀ ହଏ। ନମସ୍କାର, ହଁ, ମା କେ। ନମସ୍କାର, ହଏ। ତ, ଆଚ୍ଛା, ଏଇଟା କନା ଭୈରା ମା ଲକ୍ଷ୍ମା ଯେ, ଆପଣ ଏଇଟା କେନ୍ ରୋଲ୍ କରଛନ୍ ଇନେ? ଏଇଟା ଦେବୀ ରୋଲ୍ କରାଅଛେ। ମାନେ ତା ନାଁ କାଣା ଅଛେ? କନା ଭୈରା ମାରସମା। ଆଚ୍ଛା, ଆଚ୍ଛା। ହଏ। ତ ଇଟା କେ, ମାନେ ଆପଣ ନିଜେ ସବୁଦିନ ଧରସନ୍ ନା ଆଉ କେନ୍ ଆଜ୍ଞା ମାନେ ଆଉ ଧରସନ୍? ନାଇଁ, ଆର୍ ଅନ୍ୟ ଆଜ୍ଞା ମାନେ ଧରସତ୍। ଆଚ୍ଛା, ଆଚ୍ଛା। ମୁଇଁ ଥିଲା ମୁଇଁ ଧରସି। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ଆମର୍ ଭାଇ ସବୁ, ଆମର୍ ଖନ୍ଦା ସବୁ ଧରସତ୍। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା। ତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ଆଜ୍ଞା, ଯେହେତୁ ଆମର୍ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ ମାନକେ ଆପଣ ଯେନ୍ ଦୁଇ ପଦ କହେବା କହିକି ସମୟ ଦେଲେ, ସେଥିଲାଗି ଆପଣ ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ଆଜ୍ଞା। ନମସ୍କାର ଆଜ୍ଞା। ହଁ, ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଆର୍ ଆଉ ଜଣେ ଆଜ୍ଞା ଯେନ୍ କି ଆମର୍ ସାମ୍ନାରେ ଅଛନ୍, ତ ସେ ଆଜ୍ଞା କେନ୍ ଭୂମିକା ଅଭିନୟ କରଛନ୍, ସେ ଆଜ୍ଞାଙ୍କର ବିଷୟରେ ଜାଣମା। ଆଜ୍ଞା, ନମସ୍କାର ଆଜ୍ଞା। ନମସ୍କାର ଆଜ୍ଞା। ତ ଆପଣ କେନ୍ ଭୂମିକାରେ ଇ ବନାବାଡ଼ିରେ ଅଭିନୟ କରଛନ୍ ଆଜ୍ଞା? ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ ଆମର୍ ଗଉଡ଼ମାନଙ୍କର ହିସାବରେ, ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ ଚନ୍ଦ୍ରସେନା ଭୂମିକାରେ ଅଂଶଗ୍ରହଣ କରସି। ଚନ୍ଦ୍ରସେନା ଭୂମିକାରେ ଅଭିନୟ କରଛନ୍। ଆମର୍ ଯେନ୍ ମଧୁମଙ୍ଗଳ, ସୁଦମ, ସୁବାଲ ବୋଲିକରି। ଆଜ୍ଞା। ମୋର୍ ଗୁଟେ କଲା ଅଛେ ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା। ମୁଇଁ ଗାନା ବି କାଢ଼ସି। ଆଜ୍ଞା। ଆର୍ ସେନେ ଆମର୍ ପିଲାମାନକେ ସବକେ ସେଇ ହିସାବରେ ମୁଇଁ ଶିକ୍ଷା ବି ଦେଇଛେଁ। ଆପଣଙ୍କର ନାଁ ଆଜ୍ଞା? ମୋର୍ ନାଁ ବିନ୍ଦୁ ହାତୀ। ଆଜ୍ଞା। ଗ୍ରାମ କାଦୋମାଲ। ଆଜ୍ଞା। ପଞ୍ଚାୟତ ଜୟନ୍ତପୁର। ଆଜ୍ଞା, ବ୍ଲକ? ବ୍ଲକ ଧର୍ମଗଡ଼। ଧର୍ମଗଡ଼। ତ ମଧୁମୟ ମଙ୍ଗଳ ଗୀତ ବି ଗାଏସନ୍ ଆପଣ? ଆମର୍ ଗାୟକ ଅଛନ୍ ନା। ଆଜ୍ଞା। ଆମର୍ ଗାୟକ ଭାଇକେ ସେଟା ମୁଇଁ ଲେଖି କରି ଦେସି, ସେମାନେ ଗାଏସନ୍। ତ ଆପଣ ଯେନ୍ ଲେଖିଛନ୍, ଟିକେ ପରା ଆମର୍ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁମାନେ ଟିକେ ଶୁଣେଇଦେଲେ ଭଲ୍ ଲାଗତା ଆଜ୍ଞା। ଠିକ୍ ଅଛେ। ଆଜ୍ଞା। ମୁଇଁ ଗୋଟେ ସମ୍ବଲପୁରୀ, ହଁ, ଆମର୍ ଯେନ୍ କୃଷ୍ଣ ଭଗବାନ ପାସରେ। ଆଜ୍ଞା। ଗୋଟେ ଦୁଇ ପଦ ଗୋଟେ ଆପଣକେ ଶୁଣାମି। ଆଜ୍ଞା, ଶୁଣାମି ଆଜ୍ଞା। ଝରିରେ ଝରା କୃଷ୍ଣ ଗଲେ ମଧୁପୁର, ଝରିରେ ଝରା କୃଷ୍ଣ ଗଲେ ମଧୁପୁର, ଛିନା ହେଲା ଏହି ଗୋପ ନଗର, ଛିନା ହେଲା ଏହି ଗୋପ ନଗର, ଝରିରେ ଝରା ଚିନ୍ତା ଲାଗଇ ଅପାର, ଝରିରେ ଝରା ଚିନ୍ତା ଲାଗଇ ଅପାର। ଝରିରେ ଝରା କଦମ୍ବଲେ ଦିନେ କାହ୍ନା, ବସିଥିଲେ ପ୍ରଭୁ ନନ୍ଦର କାହ୍ନା, ବସିଥିଲେ ପ୍ରଭୁ ନନ୍ଦର କାହ୍ନା, ଝରିରେ ଝରା। ସୁନ୍ଦର ଲାଗଲା ଆଜ୍ଞା। ଯେହେତୁ ଆପଣ ଇ ଚନ୍ଦ୍ରସେନା ଯେନ୍ ଅଭିନୟ କରୁଛନ୍, କେତେ ଦିନ ଖଣ୍ଡେ ହେଲା ଆପଣ କରୁଛନ୍? ଆଜ୍ଞା, ଇଟା 10 ବର୍ଷ ହେଇଗଲାନ ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ତ ଆପଣ କେତେ ଖୁସି ଲାଗୁଛେ? ବହୁତ ଖୁସି ଲାଗୁଛେ ଆଜ୍ଞା। ବହୁତ ଖୁସି ଲାଗୁଛେ। ଆଉ ଆପଣ ଯେନ୍ କମ୍ପିଟିସନ୍ ରାଉଣ୍ଡନେ କେନ୍ କେନ୍ ଗାଁକେ ଯାଇଛନ୍ ଆଜ୍ଞା? କମ୍ପିଟିସନରେ ଆମେ ଯାଇଛୁଁ ଆଜ୍ଞା ମାଲଗାଁ। ଆଜ୍ଞା। ମାଲଗାଁରେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ପ୍ରାଇଜ୍ ଆଣିଛୁଁ। ଆଜ୍ଞା। ଆମ ଏନେ ଆଜ୍ଞା ଆମର୍ ଖଏରବାଡ଼ି। ଆଜ୍ଞା। ଖଏରବାଡ଼ିରେ ସେକେଣ୍ଡ ପ୍ରାଇଜ୍। ଆଜ୍ଞା। ଆମର୍ ଏନେ ଗଲା ଆଜ୍ଞା, ଯାଇଛୁଁ ରାମପୁର। ରାମପୁର। ରାମପୁର ଟିଣା ହିପାସରେ। ଆଜ୍ଞା। ଜିତିଲୁ। ତ ଏ ମାଲଗାଁରେ ଆପଣ ଯେନ୍ ଫାର୍ଷ୍ଟ ପ୍ରାଇଜ୍ ଆନଲେ, ତ କେନ୍ ଏରିଆର ବନାବାଡ଼ି ସନେ ଆପଣଙ୍କର ଟକ୍କର ହେଇଥିଲା? ଆମ ଛତିଶଗଡ଼ ଏରିଆ। ଛତିଶଗଡ଼ ଏରିଆ, କେନ୍ ଗାଁ ଆଜ୍ଞା? ଖଲିଆଭଟା। ଖଲିଆଭଟା ସନେ ଟକ୍କର ହେଇଥିଲା। ଟକ୍କର ହେଇଥିଲା ଆଜ୍ଞା। ସେ ସେକେଣ୍ଡ ହେଲା ନା? ହଁ, ସେକେଣ୍ଡ ହେଲା ଆଜ୍ଞା ସେ। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା। ଖଲିଆଭଟା। ସେମାନେ ବି ତ ଆମର ଯାଦବ ବଂଶ ନା? ହଁ, ଯାଦବ ବଂଶ ନା ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ଆର୍ ଖୁରସେଲଗୁଡ଼ା ଆମର ଆଜ୍ଞା, କଳାହାଣ୍ଡି। ଆଜ୍ଞା। ଖୁରସେଲଗୁଡ଼ା। ଆଜ୍ଞା। ସେନେ ବି ଆମେ ସେକେଣ୍ଡ ପ୍ରାଇଜ୍ ଆନଲୁ। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ସେଟା କେନ୍ ମାନ ସନେ ଟକ୍କର ହେଇଥିଲା? ସେଟା ହେଇଥିଲା ଆମର ସିନାପଡ଼ା। ଆଚ୍ଛା। ତେନକେ ହେଇଥିଲା ଡିଉଣ୍ଡି। ଡିଉଣ୍ଡି। ମାଲଗାଁ। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା, ସେନେ ବି ଆମେ ସେକେଣ୍ଡ ପ୍ରାଇଜ୍ ଆନଲୁ। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ଆଜ୍ଞା, ଯେହେତୁ ଆମର ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁମାନକେ ଆପଣ ଯେନ୍ ଆପଣଙ୍କର ବହୁମୂଲ୍ୟ ମତାମତ ଦେଲେ ଆଜ୍ଞା, ସେଥିଲାଗି ଆପଣଙ୍କୁ ଅନେକ ଅନେକ ଧନ୍ୟବାଦ ସାର୍। ନମସ୍କାର। ନମସ୍କାର ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା ଦେଖନ୍, ଆମର ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏବେ ଚନ୍ଦ୍ରସେନା ଯେନ୍ ଭୂମିକା ଅଭିନୟ କରିଥିଲେ, ସେ ଆଜ୍ଞା ବି, ମାନେ ସାକ୍ଷାତକାର ସରିଯାଇଛେ। ତ ଏବେ ବର୍ତ୍ତମାନ ବାଡ଼ି ଖେଲବା, ଛଅଟା ବାଡ଼ି ଖେଲସନ୍, ସେ ଆଜ୍ଞାଙ୍କର ଭିତରେ କେତେ ନମ୍ବର ବାଡ଼ି ଖେଲୁ ଆଜ୍ଞା ଆଇସଛନ୍ ଆମର ସାମ୍ନାକେ, ସେ ଆଜ୍ଞା ସନେ ଦୁଇ ପଦ କଥା ହେମା। ତ ନମସ୍କାର ଆଜ୍ଞା। ନମସ୍କାର ଆଜ୍ଞା। ଆମର ମା ଠାକୁରାଣୀ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ସ୍ୱାଗତ ଆଜ୍ଞା। ସ୍ୱାଗତ ଆଜ୍ଞା। ତ ଆପଣ ଇଟା ମାନେ ବନାବାଡ଼ି ଖେଲସନ୍ ନାଇଁ କି? ହଁ ଆଜ୍ଞା, ବନାବାଡ଼ି ଖେଲସି। କେତେ ନମ୍ବର ବନାବାଡ଼ି ଖେଲସନ୍? 1 ନମ୍ବର। 1 ନମ୍ବର, ମାନେ ଫାର୍ଷ୍ଟରେ ହେସନ୍? ଫାର୍ଷ୍ଟରେ ହେସି ମୁଇଁ। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ତ ଆପଣ ଇ ବାଡ଼ି ଯେନ୍ ଖେଲସନ୍, ହଁ। ତ କେତେ ସିଙ୍ଗିଆ ବାଡ଼ି ମାରି ପାରସନ୍? ଆମେ 16 ସିଙ୍ଗିଆର ବାଡ଼ି ମାରସୁଁ। 16 ସିଙ୍ଗିଆ ବାଡ଼ି? ହଁ। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ତ ଇ ବାଡ଼ିଟା ଯେନ୍ ଯଦି ଫାଟି ଫୁଟା ଯେ ବେଲେ କାଣା କରସନ୍? ବାଡ଼ି ଫାଟି ଫୁଟା ଗଲେ ଆଜ୍ଞା, ଆମେ ଟୁକଡ଼ା ଖନେ ପରଲେ ବି, ଆଜ୍ଞା, ଆମେ ବେଟି କରି ଆନସୁଁ ଘରେ। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ହଏ। ଟୁକଡ଼ା ଖନେ ବେଟି କରି ଆନସନ୍। ଆନସୁଁ। ତ ଆପଣ କେନ୍ କେନ୍ ଗାଁକେ ଇ ବନାବାଡ଼ି ଖେଲି ଯାଇଛନ୍ ଆଜ୍ଞା? ଆମେ ଏନେ ଯାଇଛୁ ମାଲଗାଁ। ଆଜ୍ଞା। ମତିଗାଁ। ମତିଗାଁ। ଆଜ୍ଞା। ତାରପରେ ଏନେ ଯାଇଛୁ ଖୁରସେଲଗୁଡ଼ା। ଆଜ୍ଞା। ମାଲପଡ଼ା। ମାଲପଡ଼ା, ହଁ, ହଁ, ହଁ। ଆରି ଧର୍ମଗଡ଼। ଆଜ୍ଞା। ଭାନିପାଟନା। କଳାହାଣ୍ଡି ଉତ୍ସବରେ? କଳାହାଣ୍ଡି ଉତ୍ସବରେ। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ବରଗଡ଼ ବି ଯାଇଛୁ। ବରଗଡ଼ ବି ଯାଇଛନ୍ ଆଜ୍ଞା। ତ ସେନେ ମାନେ ଆମର ଯାଦବ ଭାଇମାନେ କିମ୍ବା ଅନ୍ୟ ଦର୍ଶକମାନେ କେତେ ଖୁସି ହେଲେ ଆପଣ, ବହୁତ ଖୁସି, ବନାବାଡ଼ି ହେଲେ ଆଜ୍ଞା, ଦେଖି? ବହୁତ ଖୁସି ହେଲେ। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ବହୁତ ଖୁସି ହେସନ୍ ନାଇଁ କି ଆଜ୍ଞା? ହଁ, ଆଜ୍ଞା। ତ ଆପଣଙ୍କର ପରିଚୟ ଟିକେ ଦିଅନ୍ ଆଜ୍ଞା। ମୋର୍ ନାଁ ହଉଛେ ଅଭିରାମ ହାତୀ। ଆଜ୍ଞା। ମୋର୍ ଗାଁ ହଉଛେ କାଦୋମାଲ। ଆଜ୍ଞା। ପଞ୍ଚାୟତ ହଉଛେ ଜୟନ୍ତପୁର। ଆଜ୍ଞା। ବ୍ଲକ ଧର୍ମଗଡ଼। ଆଜ୍ଞା। ଜିଲ୍ଲା କଳାହାଣ୍ଡି। ଜିଲ୍ଲା କଳାହାଣ୍ଡି। ତ ଆପଣ ଆଉ କେତେ ଦିନ ପତେ ଖେଲି ପାରିବେ ବୋଲିକରି ବନାବାଡ଼ିରେ ଆପଣ ଆଶ ଅଛି? ଅଛି ଆଜ୍ଞା, ଜୀବନ ରହେବା ପତେ। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ଆଜ୍ଞା। ଧନ୍ୟବାଦ। ଯେହେତୁ ଆମର ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁମାନକେ ଆପଣଙ୍କର ଯେନ୍ ବହୁମୂଲ୍ୟ ମତାମତ ଦେଲେ, ଆପଣଙ୍କର ସମୟ ଟିକେ ଦେଲେ, ଆମର କଳାକାରମାନେ ଦେଖବା ଲାଗି ଆଉ ଦର୍ଶକମାନେ ଦେଖୁଛନ୍ ଯେ ସେମାନକେ, ସେଥିଲାଗି ଆପଣଙ୍କୁ ଅନେକ ଅନେକ ଧନ୍ୟବାଦ ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା, ନମସ୍କାର ଆଜ୍ଞା। ନମସ୍କାର ଆଜ୍ଞା। ଆପଣଙ୍କର ପରିଚୟ ଟିକେ ଦିଅନ୍ ଆଜ୍ଞା। ମୋର୍ ନାଁ ହେଲା ମହେନ୍ଦ୍ର ହାତୀ। ଆଜ୍ଞା। ପଞ୍ଚାୟତ ହେଲା ଜୟନ୍ତପୁର। ଆଜ୍ଞା। ଥାନା ହେଲା କୋକସରା। ଆଜ୍ଞା। ଜିଲ୍ଲା ହେଲା ଖଣ୍ଡାଇ। ଆଜ୍ଞା, ଜିଲ୍ଲା ହେଲା କଳାହାଣ୍ଡି। ହଁ। ତ ଆପଣ କେତେ ନମ୍ବର ବାଡ଼ି ଖେଲୁ ଆଜ୍ଞା? ମୁଇଁ 2 ନମ୍ବର ଆଜ୍ଞା ଖେଲସି ବାଡ଼ି। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ତ କେତେ ଖୁସି ଲାଗ୍ସି ଆପଣଙ୍କୁ? ବହୁତ ଖୁସି ଲାଗ୍ସି ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ଆର୍ 2 ନମ୍ବର ବି ନଚାସି ବି ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ହଏ। ନଚାସନ୍? ନଚାସି। ତ ଏଇ ବାଡ଼ିଟା କେନ୍ କାଠରେ ତିଆରି ହେସି ଆଜ୍ଞା? ଆଜ୍ଞା, ଏଟା କେନ୍ଦୁବାଡ଼ି ଆଜ୍ଞା କାଠ ହେସି। ଏଇ ବାଡ଼ିଟା ଲଗ୍ନ ହିସାବେ ଆଣି ଯାସନ୍ ନା? ହଁ ଆଜ୍ଞା, ଲଗ୍ନ ହିସାବେ ଆଣି ଯାଏସୁଁ ଆଜ୍ଞା। ଲଗ୍ନ ହିସାବେ। ହଏ। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ଏବେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆଉ କେନ୍ କେନ୍ ଜାଗାର ପ୍ରୋଗ୍ରାମଟା ଅଛି ଆପଣଙ୍କର? ଆଜ୍ଞା, ଏବେ ତ ପ୍ରୋଗ୍ରାମଟା ନାଇଁ ନା। ଆଜ୍ଞା। ସରି ଯାଇଛେ। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ଯଦି ବର୍ତ୍ତମାନ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ ଯଦି ହେବା, ଆଜ୍ଞା, ବେଲେ କାଲକେ ବି ଯିମୁ କି ପରଦିନ ବି ଏନ୍ତା କଲା ବେଲେ ଲୋକ୍ ଯାଏସୁଁ। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ହଏ। ଆପଣ କମ୍ପିଟିସନ୍ ଯାଏସନ୍ ନା କିଣୁଆ ବି ଯାଏସନ୍? କମ୍ପିଟିସନ୍ ବି ଯାଏସୁଁ ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା। ଆର୍ ଲୋକ୍ କହିଲା ବେଲେ ଆସ, ଏନ୍ତା କିଣୁଆ ବି ଆସ ବେଲେ କହିଲା ବେଲେ ଏନ୍ତା ବି ଯାଏସୁଁ। ଷ୍ଟେଜ୍ ପ୍ରୋଗ୍ରାମରେ ଯାଏସନ୍ କି ନାଇଁ? ହଁ, ଯାଏସୁଁ ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ହଁ। ଆଉ ଗାଁ ଗାଁ ଏବେ ବର୍ତ୍ତମାନ ନାଇଁ ବୁଲନ୍? ନାଇଁ ବୁଲନ୍ ଆଜ୍ଞା। ଯେନ୍ ଟାଇମରେ ଗାଁ ଗାଁ ବୁଲବେ, ସେ ଟାଇମରେ ବୁଲବେ? ବୁଲମୁ, ହଏ। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ଏନେ ଗୀତ ବାଦ୍ୟ ବି ହେସି ଆଜ୍ଞା? ହଁ, ସବୁ କିଛି ହେସି ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ଗୀତ ବି ହେସି। ଆଜ୍ଞା। ବାଦ୍ୟ ବି ହେସି, ନାଚ୍ ଫାଚ୍ ସବୁ କିଛି ହେସି ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ତ ଏଇ ବାଡ଼ିକେ ବହୁତ ସମ୍ମାନ ଦେସନ୍ ତ ଆଜ୍ଞା? ହଁ ଆଜ୍ଞା, ବହୁତ ସମ୍ମାନ କରି ଆଜ୍ଞା, ଏଇଟା ଆମେ ପାଳନ କରସୁଁ। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ଆଜ୍ଞା, ଯେହେତୁ ଆମର ମା ଠାକୁରାଣୀ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲରେ ଆପଣ ଯେନ୍ ଦୁଇ ପଦ କହିକରି ଆମକେ ସମୟ ଦେଲେ, ସେଥିଲାଗି ଆପଣଙ୍କୁ ବହୁତ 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 ଧନ୍ୟବାଦ ଆଜ୍ଞା। ନମସ୍କାର ଆଜ୍ଞା। ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଆମର ସାମ୍ନାରେ ଆଉ ଜଣେ ଆଜ୍ଞା ଅଛନ୍, ତ ସେ ଆଜ୍ଞା ଇ ବନାବାଡ଼ିରେ କେନ୍ ଭୂମିକା ଅଭିନୟରେ ଅଛନ୍ ଆଉ କାଣା କରସନ୍, ସେ ଆଜ୍ଞାଙ୍କର ବିଷୟରେ ଜାଣମା। ଆଜ୍ଞା, ନମସ୍କାର ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା, ନମସ୍କାର। ଆମର ମା ଠାକୁରାଣୀ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲକେ ଆପଣଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ ଆଜ୍ଞା। ସ୍ୱାଗତ ଆଉ ଧନ୍ୟବାଦ। ଆପଣଙ୍କର ନାଁ ଟିକେ ପରିଚୟ ଦିଅନ୍ ଆଜ୍ଞା। ମୋର୍ ନାଁ ହେଉଛି ହେମରାମ ହାତୀ। ଆଜ୍ଞା। ଗ୍ରାମ କାଦୋମାଲ। ଆଜ୍ଞା। ପଞ୍ଚାୟତ ଜୟନ୍ତପୁର। ଆଜ୍ଞା। ବ୍ଲକ ଧର୍ମଗଡ଼। ଆଜ୍ଞା। ଜିଲ୍ଲା କଳାହାଣ୍ଡି। ଆଚ୍ଛା, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର କରି ଆମର ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁମାନକେ ଆପଣ ପରିଚୟ ଦେଲେ ଆଜ୍ଞା। ତ ଆଜ୍ଞା, ଇ ବନାବାଡ଼ି ଯେନ୍ କଳା ଅଛେ, ସେନେ ଆପଣ କେନ୍ ଭୂମିକାଟା, ଦାୟିତ୍ୱଟା ନିଭାସନ୍, ସେ କଥା କିଛି କହନ୍। ଆଜ୍ଞା, ମୁଁ ଗାୟକ ଅଛି। ଗାୟକରେ ଅଛନ୍? ହଏ। ଆଜ୍ଞା। ଆମର୍ କଳାହାଣ୍ଡି ଉତ୍ସବ ହେଉ, ଆଜ୍ଞା, କିମ୍ବା ଧନୁଯାତ୍ରା ହେଉ, ଆଜ୍ଞା, କି ଆମର୍ ଯାଦବ ବଂଶର ଭାଇମାନେ ଯେଉଁ ବନାବାଡ଼ି, ଆଜ୍ଞା, ଇଟା ମାନେ ନନ୍ଦ ଉତ୍ସବ, ନନ୍ଦ ଉତ୍ସବ। କିମ୍ବା ଗିରି ଗୋବର୍ଦ୍ଧନ ପୂଜା ସବୁତି ଯାଇକରି ଆଜ୍ଞା ପରିବେଷଣ କରସୁଁ। ଆଜ୍ଞା। ତ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର କଥା ଆଜ୍ଞା, ଅନେକ ଜାଗା ଯାଇକରି ଆପଣ ଅନେକ କଳା ଦେଖେଇ କରି ଅନେକ ଜାଗାରେ ପ୍ରଶଂସାର ପାତ୍ର ହେଇଛନ୍ ଆଜ୍ଞା। ତ ଆପଣ ଏନେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଗୀତ ଧରସନ୍ ନାଇଁ କି ଆଜ୍ଞା? ହଁ। ତ ସମ୍ବଲପୁରୀ ମାଧ୍ୟମରେ ଟିକେ ଗୀତ ଟିକେ ମାନେ ଟିକେ ପରେ ଆମର ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁମାନକେ ଶୁଣେଇଦେଲେ, ଯେହେତୁ ବନାବାଡ଼ିରେ ଯେନ୍ ହିସାବେ ଗୀତ ଗାଏସନ୍, ସେ ହିସାବେ ଟିକେ ଶୁଣେଇଦେଲେ। କଳା କାହ୍ନୁ ହୋ ବାପ ଧନ ହୋ, ଇଟା କାଏଁ ତୁମର୍ ଚଲନ। ଯମୁନାକୁ ରାଧା ପାଣି ଗଲା ବେଲେ, ପାଣି ଗଲା ବେଲେ, ମାଠିଆକୁ ଭାଙ୍ଗି ଦେଲ ମୋହନ। କଳା କାହ୍ନୁ ହୋ ବାପ ଧନ ହୋ, ଇଟା କାଏଁ ତୁମର୍ ଚଲନ। ଦିନେ ପ୍ରଭୁ ତୁମେ ଆହେ ବନମାଳୀ, କାଛରା ବେଶ ହୋଇଲ। ଯମୁନା କୂଳରେ ସର୍ବ ଗୋପୀଙ୍କୁ ଯେ ତୁମେ କାଛ ପିନ୍ଧାଇଲ। ପଇସା ମାଗିଲ ତୁମେ ହୋ କାଲିଆ, ତୁମେ ହୋ କାଲିଆ, ରାଧାକୁ ପାଶେ ରଖିଣ। କଳା କାହ୍ନୁ ହୋ ବାପ ଧନ ହୋ, ଇଟା କାଏଁ ତୁମର୍ ଚଲନ। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗଲା ଆଜ୍ଞା ଗୀତଟା, ଯେହେତୁ ସେଇ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣଙ୍କର ବିଷୟରେ ଯେନ୍ ଗୀତଟା ଗାଇଦେଲେ ଆଉ ଆମର ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁମାନେ ଶୁଣିଦେଲେ, ତ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗଲା ଆଜ୍ଞା। ତ ଆପଣ ଇନେ ଗୋଟେ ନାରା ଅଛେ ବୋଲି ବନାବାଡ଼ିରେ, କେନ୍ ନାରାଟା ଆପଣ ଦେସନ୍, ସେ ନାରାର ବିଷୟରେ କହନ୍। ମାନେ ଜୟ ଯାଦବ ଜୟ ମାଧବ ସେ ବୋଲସନ୍ ନା ଆର୍ କାଣା କହେସନ୍, ସେ କଥା କିଛି କହନ୍। ନାଇଁ ଆଜ୍ଞା, ଜୟ ଯାଦବ, ଜୟ ମାଧବ। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ହଁ। ସେଟା ହିଁ କହେସନ୍? ସେଟା ହିଁ କହେସନ୍। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ତ ଆପଣ ଏଇ ମାନପତ୍ର କେନ୍ ଜାଗାରେ ପେଇଛନ୍ କି ଆଜ୍ଞା? ମାନପତ୍ର ପାଇଛୁଁ ଭବାନୀପାଟଣା, ବରଗଡ଼ ଧନୁଯାତ୍ରାରେ, ହଁ, ଧର୍ମଗଡ଼ରେ ବି, କଳାହାଣ୍ଡି ଉତ୍ସବରେ, ଜୟପାଟଣାରେ। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ତ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଆଜ୍ଞା, ଯେହେତୁ ଆପଣ ଅନେକ ଜାଗା ଯାଇକରି ଅନେକ ମାନେ ମାନପତ୍ର ପାଇଛନ୍, ଅନେକ ସମ୍ମାନିତ ହେଇଛନ୍, ଆଉ ଅନେକ ଜାଗାରେ ପୁରସ୍କୃତ ମଧ୍ୟ ହେଇଛନ୍। ଆଉ ଇ ଗାଁ ନାଁକେ, ଆମର ଇ କାଦମାଲ ଗାଁ ନାଁକେ ଯେନ୍ ଆଗକେ ଆପଣ ବଢ଼ାତେ ଯାଉଛନ୍, ଲୋକ୍ ଯାହା ବି ହଉ, ନେଇ ଜାନଲେ ବି କାଁ ହେଲା, କିଛି ନେଇ ହେଲେ ବି ଧର୍ମଗଡ଼ ବ୍ଲକ ଆଉ କଳାହାଣ୍ଡି ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ ବୋଲିକରି ତ ଆମର ଦର୍ଶକ ମାନେ ଜାଣୁଛନ୍ ଆଉ ଯେତେ କଳା ପ୍ରେମୀ ମାନେ। ତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ଆଜ୍ଞା, ଯେହେତୁ ଆମର ମା ଠାକୁରାଣୀ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲରେ ଆପଣଙ୍କର ଯେନ୍ ବହୁମୂଲ୍ୟ ମତାମତ ଦେଲେ, ସେଥିଲାଗି ଆପଣକେ ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ଆଜ୍ଞା। ନମସ୍କାର। ନମସ୍କାର। ହଁ, ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଆମର୍ ସାମନାରେ ଆଉ ଦୁଇ ଜଣ ଆଜ୍ଞା ଅଛନ୍, ଯେନ୍ କି ବାଡ଼ି ଖେଲସନ୍, ତ ସେ ଆଜ୍ଞାଙ୍କର ଠାରୁ କିଛି ବୁଝମା। ଆଜ୍ଞା, ନମସ୍କାର ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା, ନମସ୍କାର। ଆପଣଙ୍କର ପରିଚୟ ଟିକେ ଦିଅନ୍ ଆଜ୍ଞା। ମୋର୍ ନାଁ ଭୁବନେଶ୍ୱର ହାତୀ ଆଜ୍ଞା। ଗ୍ରାମ କାଦୁମାଲ, ପଞ୍ଚାୟତ ଜୟନ୍ତପୁର, ଜିଲ୍ଲା କଳାହାଣ୍ଡି। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ତ ବହୁତ ବ୍ଲକ ଧର୍ମଗଡ଼। ଆଜ୍ଞା, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର କରି ପରିଚୟ ଦେଇଛନ୍ ଆଜ୍ଞା। ଇ ବାଡ଼ି ଖେଲବାଟା କେତେ ଦିନ ଖଣ୍ଡେ ହେଲା ଆପଣକେ? ହେଲା ଆଜ୍ଞା, ଏଟା 15 ବର୍ଷ ଖଣ୍ଡେ ହେଲା ନା। ଏଟା ଫାଷ୍ଟ କରି ଆମେ ମନେ ବି ନି ଜାଣିଥି। ଏଟା ଏନେ ତେନେ ଏନ୍ତି ବାଡ଼ି ମନେ ଆସେ ଆମର୍ ଗାଁ ଗାଁକେ। ଗାଁ ଗାଁକେ ଆସେ ଯେ ଆଜ୍ଞା, ସେଥିରୁ ଆମର୍ ବାପା ମା ମନେ ଏଟା ସବୁ ଦେଖନ୍, ଆମର୍ ବାପା ମନେ ବି ଶିଖିଥିଲେ। ସେଟାକେ ଦେଖି ଦେଖି କରି ଆଜ୍ଞା, ସେଟାକେ ଫଲୋ କରନୁ ଆରୁ ଟିକେ ଟିକେ କରି ଏନ୍ତି ଆସ୍ତେ ଆସ୍ତେ ବଲନୁ ଆଜ୍ଞା। ଆର୍ ନି ଜାନବା, ନି କେନ୍ତା କରି ଶିଖମୁ ବୋଲି କରି ଆଜ୍ଞା, ଆମେ ବି ବାଡ଼ି ଗେ ଚରେଇ ନେଲେ ଆଜ୍ଞା, ବାଡ଼ି ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଧରି କରି ଏନ୍ତି କରୁ, ହେନ୍ତି କରୁ ବୋଲି କରି ପିଲା ପିଲା ଖେଲୁ ଆଜ୍ଞା। ସେଥିଲାଗି ଆସ୍ତେ ଆସ୍ତେ ଟିକେ କଲା ହେମୁ ବୋଲି କରି ଏନ୍ତି ସବୁ ଚେଷ୍ଟା କଲୁ ଆର୍ ସବୁ ପିଲା ଏଟା ଏକ ହି କରି ଆଜ୍ଞା, ଏଟା ବନାବାଡ଼ି ଶିଖଲୁ। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ଆର୍ ଏଇ ବନାବାଡ଼ିକେ ଆଜ୍ଞା ଏନ୍ତି ଶିଖି ଶିଖି କରି ମୁଇଁ ଏଟା ଖନେ ଖନେ ଜାନିଥିଲି ନା ହୋ ଯେ ସବୁ ଲୋକ୍‌କେ ଏଟା ଏନ୍ତି ଶିଖଲୁ। ଆର୍ ସବୁ ପିଲାମାନେକେ ଶିଖଲୁ, ସବୁ ପିଲାମାନେ ଏଟା ଏକତା ହେଇ କରି ଏନେ ତେନେ ଯେସୁଁ ଆଜ୍ଞା। ତ ଏନେ ତେନେ ଯେନ୍ ଯେସନ୍ କଲା ଦେଖେଇ, ଯେନ୍ କି ଦୂର ଦୂରକେ, ତ କେତେ ଖୁସି ଲାଗ୍ସି ଆପଣ ଜି? ଭଲ୍ ଖୁସି ଲାଗ୍ସି ଆଜ୍ଞା। ଆର୍ ନାଚବାକେ ବି ଯେତ୍କି ଲୋକ୍ ଥିବେ, ହେତ୍କି ଖୁସି ଲାଗ୍ସି ଆଜ୍ଞା। ଆର୍ ଏନେ ତେନେ ଯଦି ନି ଯି ପାରଲୁ, ଆମର୍ ବାଡ଼ି ଖେଲ୍ ଯଦି ନି ନିସ୍କି ପାରଲୁ, ଆମେ ମଣ୍ଡିକେ ବି ଯେସୁଁ ଆଜ୍ଞା, ମଡ଼େଇ, ଯେନ୍ଟା ଦେବୀ ମନର୍ ମଡ଼େଇ ହେସି। ହଁ, ମଣ୍ଡି ଯାତ୍ରା। ହଁ, ମଣ୍ଡି ଯାତ୍ରାକେ ବି ଯେସୁଁ ଆଜ୍ଞା। ଆର୍ ମଣ୍ଡି ନେ ବି ନାଚସୁଁ, ଆର୍ ଇ କଲା ଦେଖେଇ କରି ଆଏସୁଁ ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା। ତ ଯେନ୍ ଆପଣ କମ୍ପିଟିସନ୍ ରାଉଣ୍ଡକେ ଯାଏସନ୍ ଆଜ୍ଞା, କାଦୋମାଲ ଆସନ୍ତୁ ବନାବାଡ଼ି ଦଲ ବେଲେ ଆପଣକେ କେତେ ଖୁସି ଲାଗ୍ସି ଆଜ୍ଞା ସେ ଜାଗାରେ? ବହୁତ ଖୁସି ଲାଗ୍ସି ଆଜ୍ଞା। ଆର୍ ଯେନ୍ ଜାଗାକେ ଗଲେ ବି ଆମେ ଖାଲି ହାତେ ନି ଆସବାର୍ ତ ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ଖାଲି ଫାର୍ଷ୍ଟ, ସେକେଣ୍ଡ ଆଇନ୍‌ଛୁଁ, ଗୋଟେ ଦୁଇ ଜାଗାନେ କା ଇଟା ଥାର୍ଡ ପ୍ରାଇଜ୍ ଆଇନ୍‌ଛୁଁ। ନି ହେଲେ ଆଜ୍ଞା ଆମରଟା ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆର୍ ସେକେଣ୍ଡ ଆଇନ୍‌ଛୁଁ ନା ଆମେ। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ଆଜ୍ଞା, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର କରି ଆମର ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁମାନକେ ଆପଣ କହିଲେ। ତ ଆଉ ଜଣେ ଆଜ୍ଞା ଅଛନ୍, ସେ ଆଜ୍ଞାଙ୍କ ତାଙ୍କର ମୁହଁରୁ ପରିଚୟ ଟିକେ ଜାଣମା। ଆଜ୍ଞା, ନମସ୍କାର ଆଜ୍ଞା। ନମସ୍କାର ଆଜ୍ଞା। ଆମର ମା ଠାକୁରାଣୀ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍‌କେ ସ୍ୱାଗତ ଆଜ୍ଞା। ସ୍ୱାଗତ। ମୋର୍ ନାଁ ହଉଛେ ଚୈତନ ହାତୀ। ମୋର୍ ଗାଁ ହଉଛେ କାଦମାଲ, ପଞ୍ଚାୟତ ହଉଛେ ଜୟନ୍ତପୁର, ବ୍ଲକ ହଉଛେ ଧର୍ମଗଡ଼, ଜିଲ୍ଲା ହଉଛେ କଳାହାଣ୍ଡି। ଆଜ୍ଞା। ତ ଇ ବାଡ଼ି ଖେଲଟା ମାନେ ଆପଣ କେତେ ଦିନ ହେଲା ଖେଲୁଛନ୍, କେତେ ବର୍ଷ ଖଣ୍ଡେ ହେଲା? ହେଲା ନା ଆଜ୍ଞା, ମକେ ବି 10 ବର୍ଷ ଖଣ୍ଡେ। 10 ବର୍ଷ। ହଏ, ବାଡ଼ି ଆମର୍ ବୁଢ଼ା ଦାଦା ପୁରସା ରଖିଦେଇଥିଲା, ସେନ୍କେ ସବୁ ଖେଲି ଖେଲି ସେମାନର୍ ଦେଖି ଦେଖି ଆମେ ବି ଛୋଟ୍ ଥିନୁ, ଗିଆ ବି ଚରଥିନୁ, ଆର୍ ସେମାନର୍ ଦେଖିକରି ଆମେ ବି ଟିକେ ବାଡ଼ି ଖେଲସୁଁ ବୋଲିକିରି ଆର୍ ସାଙ୍ଗ୍ ହେଇକରି ଆମେ ବି ବାଡ଼ି ଖେଲୁଁ। ଖେଲୁଛନ୍ ନି କି ଆଜ୍ଞା? ଏବେ ଯେନ୍ ଯେନ୍ ଗାଁକେ ବି ଆପଣ ଯାଉଛନ୍ ସମୟ ଦେଇକରି ଆଉ ଖେଲୁଛନ୍, ତ ସେନେ କେତେ ଖୁସି ଲାଗୁଛେ ଆପଣକେ? ସେନେ ତ ଆମେ ଯେନ୍ନ ଖେଲି ଗଲୁ, ହେନ ଖେଲସୁଁ, ଯେନ୍ ଗାଁକେ ଗଲୁ ସେନ ଦେଲେ ହେନେ ଆମେ ଲୋକ୍ ଫୁନ୍ ଖୁସି, ଆର୍ ଆମେ ବି ବହୁତ ବହୁତ ଖୁସି। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ଆଜ୍ଞା, ଯେହେତୁ ଆମର ମା ଠାକୁରାଣୀ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲରେ ଆପଣଙ୍କର ଯେନ୍ ବହୁମୂଲ୍ୟ ମତାମତ ଦେଲେ, ସେଥିର୍ଲାଗି ଆପଣକେ ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ଆଜ୍ଞା, ନମସ୍କାର। ରେ ଅଛନ୍ ଯେନ୍ ଆଜ୍ଞା କି ସମାଜସେବୀ ଆଉ ରାଜନୀତିଜ୍ଞ ଆଜ୍ଞା ବି ଅଛନ୍, ଆଉ ସେ ଆଜ୍ଞାଙ୍କର ବିଷୟରେ କିଛି ତାଙ୍କର ପରିଚୟ ଜାଣମା। ଆଉ ସେ ଆଜ୍ଞା ଇ ତାଙ୍କର ଗାଁରେ ଯେନ୍ ବନାବାଡ଼ିଟା ହଉଛେ, ଆଉ ଗାଁ ଗାଁ ଗଣ୍ଡା ଗଣ୍ଡା ଯାଇକରି ଯେନ୍ କଳା ଦେଖେଇକରି ଆସୁଛନ୍, ତ ସେ ଆଜ୍ଞା କେତେ ଖୁସି ଅଛନ୍, ସେ ଆଜ୍ଞାଙ୍କର ଠାରୁ ଆମେ ଜାଣମା। ତ ନମସ୍କାର ଆଜ୍ଞା। ନମସ୍କାର। ଆପଣଙ୍କର ପରିଚୟଟି ଦିଅନ୍ ଆଜ୍ଞା। ମୋର୍ ନାଁ ହଉଛେ ସୁଭାଷ ଚନ୍ଦ୍ର ବାଗ। ଆର୍ ମୁଇଁ ଜଣେ ଆମର୍ ଜୟନ୍ତପୁର ପଞ୍ଚାୟତ ସମାଜସେବୀ। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ଆଉ ରାଜନୀତିଜ୍ଞ ବି ଟିକେ? ହଁ, ରାଜନୀତିଜ୍ଞ ବି। ତ ଆପଣ ଇ ଯେନ୍ ବନାବାଡ଼ିଟା ଆପଣଙ୍କର ଗାଁରେ ଅଛେ ଆଜ୍ଞା, ଆଉ ଇ ଆପଣଙ୍କର ଗାଁରୁ ଅନ୍ୟ ଗାଁକେ ଯେନ୍ ନାଚି ଯାଉଛନ୍, ଆଉ ଅନ୍ୟ ଗାଁରେ କଳା ପ୍ରଦର୍ଶନ କରି କରି ଦେଖେଇ କରି ଆସୁଛନ୍, ତ ଆପଣ କେତେ ଖୁସି ଅଛନ୍ ଆଜ୍ଞା? ବର୍ତ୍ତମାନ ମୁଇଁ ତ ସମାଜସେବୀ ଥିବାରୁ ଆମର୍ ଗାଁରେ ଯେନ୍ ବନାବାଡ଼ି ଥିଲା, ଆମ ବ୍ଲକ ସ୍ତରୀୟ ହେଲା ବେଲେ ବି, ପଞ୍ଚାୟତ ସମିତି ଥିଲା ବେଲେ, ମୁଇଁ ବ୍ଲକ ସ୍ତରୀୟକେ ଇମାନକେ ଫାଷ୍ଟ କରି ଯୋଗାଯୋଗ କଲି। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ଆର୍ ସେ ଯୋଗାଯୋଗରେ ଆମର୍ ଗାଁରେ ବନାବାଡ଼ି ଆଜ୍ଞା। ପ୍ରତ୍ୟେକ ଦୂରକେ ଯାଉଛେ ନାଚି। ଯାଉଛେ। ହଏ। ଆଉ ଆପଣଙ୍କର ଗାଁ ନାଁ ଉଡୁଛେ ତ ଆଜ୍ଞା? ହଁ, ଆମର୍ ପଞ୍ଚାୟତର ନାଁ ସହିତ ଆମର୍ ଗାଁ ବି କାଦୋମାଲ ବୋଲି କରି ନି ଜାନିଥିଲେ ଲୋକମାନେ। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ବର୍ତ୍ତମାନ ବନାବାଡ଼ି ହେଲାକେ ଦୂର ଦୂରାନ୍ତରୁ ସବୁ ଲୋକ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏବେ ଡାକୁଛନ୍ ଆର୍ ଯୋଗାଯୋଗ ନମ୍ବର ସହିତ ମାନେ ଚାଲିଛେ। ଆଜ୍ଞା। ତ ଆପଣ ଇ ବନାବାଡ଼ିରେ ଦିନେ ଛନେ ଯାଏସନ୍ କି ନି ଆଜ୍ଞା? ମୁଁ ଇ ବନାବାଡ଼ି ସହିତ ପ୍ରାୟ 10 ବର୍ଷ ତାଙ୍କର ସଙ୍ଗେ ମୁଇଁ ଯାଆସ୍ କରୁଥିଲି। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ହଏ। ଆଉ ସେ ବନାବାଡ଼ି ଯେନ୍ କଳା ଦେଖାସନ୍, ସେ ଆଜ୍ଞାମାନେ ବି ଜାଣି ପାରୁଛନ୍, ମାନେ ଡାକସନ୍ ଆଉ ଆପଣକେ ବି ତାଲମିଲ ସନେ ଭଲ୍ ଅଛେ ନି କି ଆଜ୍ଞା? ହଁ, ତାଙ୍କର ସଙ୍ଗେ ପୁରା ତାଲମିଲ ହେଇକରି ମୁଇଁ ତାଙ୍କର ସଙ୍ଗେ ବି ଯାଆସ୍ କରସି। ଆଉ ଗୋଟେ କଥା ଆଜ୍ଞା, ଆପଣ ତ ସମାଜସେବୀ ଲୋକ୍। ଆଉ ଗୁଟେ କଥା, ଆଚ୍ଛା, କାଦୋମାଲ ଗୁଟେ କେନେ ପ୍ରଥମ ପୁରସ୍କାର ଆନଲା କିମ୍ବା ସେକେଣ୍ଡ ପୁରସ୍କାର ଆନଲା ବୋଲିକରି ଆପଣଙ୍କର ଯେନ୍ କର୍ଣ୍ଣରେ ବାଜଲେ, ଆପଣ କେତେ ଖୁସି ରହେସନ୍ ସେ ଜାଗାରେ? ମୁଇଁ ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ପିଲାମାନକେ ଆଇଡିଆ ବି ଦେସି। ଆଜ୍ଞା। ଦେଖ, ଇ କଲା ପ୍ରତି ହଉଛେ ଆମର୍ ଗାଁର ପ୍ରଥମ କଲା ଥିଲା ବନାବାଡ଼ି ଖେଳରେ। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ମୁଇଁ ପ୍ରାୟ ଯେନ୍ ଗାଁନେ କାଁ ପ୍ରାଇଜ୍ ଆନଲା ବେଲେ, ଫାର୍ଷ୍ଟ ପ୍ରାଇଜ୍ ବେଲେ ବେଶୀ ଅତ୍ୟନ୍ତ ଖୁସି ହେସି। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ହଏ। ତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ଆଜ୍ଞା, ଯେହେତୁ ଆମର ମା ଠାକୁରାଣୀ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍‌ରେ ଆପଣଙ୍କର ଯେନ୍ ବହୁମୂଲ୍ୟ ମତାମତ ଦେଲେ, ଆମର ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁମାନେ କିଛି ଦୁଇ ପଦ କହେଲେ ଆଜ୍ଞା, ସେଥିଲାଗି ଆପଣଙ୍କୁ ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ଆଜ୍ଞା, ନମସ୍କାର। ହଁ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଆମର ଯେନ୍ କି ଆମେ କାଦୋମାଲ ଗାଁରେ ବନାବାଡ଼ି ଖେଲ୍ ମାନେ କଲେ, ସେମାନଙ୍କର ପାଖକେ ଆସିଥିଲୁ, ଆଉ ତାଙ୍କର କିଛି ସାକ୍ଷାତକାର ନେଇଛୁଁ, ଆଉ ବର୍ତ୍ତମାନ ତାଙ୍କର ଗାଁର କିଛି ଲୋକ୍ ଅଛନ୍ ଇ ପାଖେ, ଆଉ ତାଙ୍କର ବିଷୟରେ କିଛି ଜାଣମା ଆମେ। ତ ଆମର୍ ଠାରେ ପ୍ରଥମ କରି ଆଜ୍ଞା ଜଣେ ଅଛନ୍। ତ ଆଜ୍ଞା, ନମସ୍କାର ଆଜ୍ଞା। ନମସ୍କାର ଆଜ୍ଞା। ଆମର ମା ଠାକୁରାଣୀ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍‌କେ ଆପଣଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା, ସ୍ୱାଗତ। ଆପଣଙ୍କର ନାଁ ଟିକେ ଦିଅନ୍ ଆଜ୍ଞା। ମୋର୍ ନାଁ ନୀଲାମ୍ବର ହାତୀ ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା। ମୋର୍ ପଞ୍ଚାୟତ ଜୟନ୍ତପୁର, ଆଜ୍ଞା। ବ୍ଲକ ଧର୍ମଗଡ଼, ଜିଲ୍ଲା କଳାହାଣ୍ଡି। ଆଜ୍ଞା। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର କରି ଆମର ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ ଆପଣ ପରିଚୟ ଦେଇଛନ୍। ତ ଆପଣ ଏବେ ବର୍ତ୍ତମାନ ମାନେ କେନ୍ କେନ୍ ଏଇ ବନାବାଡ଼ି ନାଚିଛନ୍ ନା ଆଉ କେନ୍ କଳାରେ ଆପଣ ମାନେ ଦେଖେଇଛନ୍, ସେ କଥା କିଛି ଆମର ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁମାନେ କହନ୍। ମୁଇଁ ତ ଆଜ୍ଞା ଆଗ ଫାଷ୍ଟ କରି 2000 ବେଲରୁ ମୁଇଁ ନାଟ କରୁଛେଁ। ଆଜ୍ଞା। ମୁଇଁ 2000 ସାଲରେ ମୁଇଁ ଜଗନ୍ନାଥ ରୁଲ୍ କରୁଲି। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ତାପରେ ଆଜ୍ଞା ଆମର କାଦୋମାଲରେ ଲବକୁଶ ପାତାଲେ ବୋଲି ଲବର ମିଲନ କୁଶର ଶାଳୀ। ଆଜ୍ଞା। ଶିବ ହନୁ କଲି ବା ସଂଗ୍ରାମ କେଶରୀ ବଧ। ଏଇ ନାଟରେ ମୁଇଁ ମେନ୍ ହିରୋ ରୁଲ୍ କରିଥିଲି ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା। ତାପରେ ପରେ ଏଇ ବନାବାଡ଼ିକେ ନାଚିଛେଁ। ବନାବାଡ଼ି। ଆମର ନାଟ ହେତ୍‌କି ବେଲକେ ବନ୍ଦ ହେଇଗଲାକେ ମୁଇଁ ଏନକେ ବନାବାଡ଼ିରେ ନାଚୁଥିଲି। ମୁଇଁ 2 ନମ୍ବରନେ ନାଚ। ବନାବାଡ଼ିରେ କେତେ ଦିନ ଖଣ୍ଡେ ନାଚଲେ? ବନାବାଡ଼ିରେ ମୁଇଁ ସବୁଦିନ, ଏବେ ବି ନାଚୁଛେଁ ଆଜ୍ଞା। ଆଜି ମୁଇଁ ଉପସ୍ଥିତ ନାଇଁ ରହିପାରିଲି। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ହଁ। ତ ଆପଣ ଇ ବନାବାଡ଼ି ଛଡ଼ା ଆଉ କେନ୍ କଲାରେ ଆପଣ ଯୋଗଦାନ ଦେଇଛନ୍, ସେ କଥା କିଛି କହନ୍। ମକେ ବେଲେ ଆଜ୍ଞା ନାଟରେ ଖୁବ୍ ଆଗ୍ରହ। ଆଚ୍ଛା, ନାଟ କେନ୍ କେନ୍ ଏରିଆରେ କରିଛନ୍ ଆଜ୍ଞା, ମାନେ କେନ୍ ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ? ନାଟ ତ ଆଜ୍ଞା ଭିତର କର୍ମଲି ଗୋଟେ ଯାଇଥିଲୁ। ଭିତର କର୍ମଲି ବେଲେ ନବରଙ୍ଗପୁର ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ। ନବରଙ୍ଗପୁର ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ସେନେ କେନ୍ ମାଧ୍ୟମରେ ଗଲେ ଆଜ୍ଞା? ମୁଇଁ ହେନେ ବି ହିରୋ ରୋଲ୍ କରିଥିଲି ଆଜ୍ଞା, ଗୋଟେ ଦିନ କରିଛେଁ ହେନେ। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ଆମର କାଦୋମାଲର ଆମର ବାବୁ ଧନୀରାମ ହାତୀ। ଆଜ୍ଞା। ଆରୁ ବେହେରାଗୁଡ଼ାର ଶ୍ରୀକର ସଙ୍ଗେ ଯାଇଥିଲୁ। ଆଜ୍ଞା। ଆର୍ ସେନେ ବି କରିଛେଁ ଗୋଟେ ଦିନ ବି। ଆଜ୍ଞା। ତ ସେନ ଦୁଇ ପଦ ଗୀତ ଟିକେ ଶୁଣେଇ ଦେବେ କି ଆଜ୍ଞା? ଆଜ୍ଞା, ଶୁଣାବି। ହୁଁ। ଫାଷ୍ଟ କରି ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ ଯେନ୍ main hero roll କରିଥିଲି ଆମର ଗାଁରେ,ଆଜ୍ଞା।ସେ ଗୀତ କହିବି।ଆଜ୍ଞା।ଲବ କୁଶ ବୀର ହୋଇଲେ ବାହାର, ରାଜବେଶ ତାର ଦେଖ କଳେବର, ନବୀନ ରାଜକୁମାର ଆମ୍ଭେ ରସ ଶେଖର, ରାମଚନ୍ଦ୍ରଙ୍କ କୁମର ଆମ୍ଭେ ନୂଆ ନାଗର। ସୂରୁଜ ବଂଶେ ଯା ଜନମ, ଅଟୁ ଆମ୍ଭେ ରାଜନନ୍ଦନ, ଝଲକେ ଅଙ୍ଗ ଭୂଷଣ, କାମେ କ୍ଷତ୍ରିୟ ମର୍ଦ୍ଦନ, କଣ୍ଠ ଦେଶେ କଣ୍ଠମାଲା ଝଟକେ, ପିକ ପୁଚ୍ଛ ଶୋଭା ମଣ୍ଡର ଶିଖେ, ରତନର ହାର ଦିଶେ କି ସୁନ୍ଦର, ଆନ ଅଳଙ୍କାର ଅଛି ଭରପୁର, ଅପଘନ କି ସୁନ୍ଦର ଆମ୍ଭେ ରସ ଶେଖର। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗଲା ଆଜ୍ଞା। ଦେଖନ୍ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁମାନେ, ଆମର ଇ ଯେନ୍ କାଦୋମାଲ ଗାଁରେ ବହୁତ ଗୁଡ଼େ ଲୋକାୟତ ଭାବରେ କଳାଟା ରହିଯାଇଛେ। ସେଇ କଳାଟାକେ ଆମେ ପ୍ରଚାର ପ୍ରସାର କରବାର୍ ଲାଗି ଗାଁ ଗାଁ ଗଣ୍ଡା ଗଣ୍ଡା ବୁଲିକିରି ଆମେ ମା ଠାକୁରାଣୀ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ କଳାକାର ମହକ ଯେନ୍ ଦର୍ଶକମାନେ ଦେଖୁଛନ୍, ସେ ଦର୍ଶକମାନକେ ଆମେ ପହଞ୍ଚାବାର୍ ଲାଗି ଗୋଟେ ଛୋଟିଆ ପ୍ରୟାସ ହେ। ତ ଦେଖନ୍, ଏଇ ଗାଁରେ ବି ହିରୋ ଭୂମିକାରେ ଅଭିନୟ କରବାର୍ ଲାଗି ଲୋକ୍ ଆଜ୍ଞାମାନେ ଅଛନ୍। ଆଉ ବନାବାଡ଼ି ବି ଗୋଟେ ସୁନ୍ଦର କଳାକେ ବଜେଇ କରି ଆଜିକର ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ରଖିଛନ୍। ତ ତାର୍ ସହିତ ଆମର୍ ଆଉ ଜଣେ ଆଜ୍ଞା ଅଛନ୍, ଆଜ୍ଞା, ଆଉ ଜଣେ ଆଜ୍ଞା ଆମର୍ ସମ୍ମୁଖରେ ଅଛନ୍, ଆଉ ସେ ଆଜ୍ଞା ବି ନାଟଟା କରିଛନ୍, ଆଉ କେନ୍ ଭୂମିକା ଅଭିନୟ କରିଛନ୍, ସେ ବିଷୟରେ ଜାଣମା। ତ ନମସ୍କାର ଆଜ୍ଞା, ଆମର ମା ଠାକୁରାଣୀ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଆଜ୍ଞା, ସ୍ୱାଗତ ଆଜ୍ଞା। ମୁଇଁ କାଦୋମାଲର ଭୀମଧର ନାଗ ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା। ମୋର୍ ପଞ୍ଚାୟତ ହଉଛେ ଜୟନ୍ତପୁର, ବ୍ଲକ ହଉଛେ ଧର୍ମଗଡ଼। ଆଜ୍ଞା। ତ ଆପଣ ମାନେ କେନ୍ ଜାଗାରେ ନାଟ, କୀର୍ତ୍ତନ କିମ୍ବା ଘୁମରା, ରାହାସ କି ବନାବାଡ଼ି କରିଛନ୍, ସେ କଥା କିଛି ଆମର ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁମାନେ କହନ୍। ଠିକ୍ ଆଜ୍ଞା। ମୁଇଁ ହଉଛେ ଛୋଟ ବେଲରୁ ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା। ମୋର୍ ଦୋସ୍ତି ହଉଛେ ଲୀଲାମ୍ବର ହାତୀ। ଆଜ୍ଞା। ତାର୍ ସଙ୍ଗେ ସେ ହଉଛେ ଜଗନ୍ନାଥ ପାଟ କରିଥିଲା, ମୁଇଁ ହଉଛେ ବଳରାମ ପାଟ କରିଥିଲି। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ଆମେ ସେ ପିରିୟଡ଼ରେ ଆମେ ବାହାର୍ ଯେନ୍ତି ପୁରେ ଯାହା ଜାଗା ବୁଲି ବୁଲି ବି ଆମେ ସେ ନାଟ ଗୋଟେ ଉପନ କଲୁ। ଆଜ୍ଞା। ଆର୍ ଚାର୍ ପାଞ୍ଚ ଖଣ୍ଡ ଜାଗାରେ ବି ନାଚି ବୁଲନୁ ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା। ଆର୍ ମୁଇଁ ହଉଛେ ବଳରାମ ରୁଲ୍ କରିଥିଲି। ସେ ମୋର୍ ଭାଇ ହଉଛେ ଲୀଲାମ୍ବର ହାତୀ, ସେ ହଉଛେ ଜଗନ୍ନାଥ ରୁଲ୍ କରିଥିଲେ। ତ ଆପଣଙ୍କର ବଳରାମ ରୁଲ୍‌ର ଗୀତ ପଦେ ଆମର ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁମାନକେ ଟିକେ ଶୁଣେଇ ଦିଅନ୍ ଆଜ୍ଞା। ଠିକ୍ ଆଜ୍ଞା, ପଦେ ଦୁଇ ପଦ କହିଦେସି ଆଜ୍ଞା।ଆଜ୍ଞା।ବଳରାମ କହୁଛନ୍ତି ଶୁଣ ରେ କନାଇ, ରେ କନାଇ, ଆଜ ଦିନୁ ମୃଗୟାକୁ ଚାଲ ଯିବା ଭାଇ କନାଇ ରେ। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗଲା ଆଜ୍ଞା। ଯେହେତୁ ଯାହା ବି ହଉ, ଗୁଟେ ପୁରୁନା ଜିନିଷଟା, ଆଉ ଇ ଲକ୍ଷ୍ମୀ ସୁଆଙ୍ଗ ଲୋକ୍ ନାଇଁ ଦେଖବାର୍ ନା ଆଜିକାଲି। ହଁ। ଆଉ ଲକ୍ଷ୍ମୀ ସୁଆଙ୍ଗ ହେଲେ ବି ମାନେ କମ୍ ପରିମାଣରେ ହଉଛେ। ହଁ। କି ଠିକ୍ କଥା ମୁଇଁ କହେଲି ଆଜ୍ଞା, କି ଖରାପ କଥା କହେଲି? ତ ସେ ହିସାବେ ଯଦି ଆମର୍ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁମାନେ ଆପଣକେ ବି ଦୁଇ ପଦ ଆପଣଙ୍କ ଠାରୁ ବି ଶୁଣି ପାରିଲେ ଆଜ୍ଞା, ଠିକ୍ ଆଜ୍ଞା। ସେଥିଲାଗି ଆପଣକେ ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ଆଜ୍ଞା। ଠିକ୍ ଆଜ୍ଞା। ନମସ୍କାର। ନମସ୍କାର ଆଜ୍ଞା।